Shvngbe gvsvng pàmvrá dèni rø vdu we gvray mungkà, Luka dvbùshv̀ng mungkà 11 tut, 15 ciq kèní 26 ciq høq taq shvlvm wàí. Yesu nvng Belzebu íwe tiqmaqí angí nø cv́ng koqkv́m Belzebu nv̀nggùn kèní cv́ng lùngòe wae. Dvgá maqí nø ang svng vløt nò sórí, muqlàng kèní shálv́m mvshǿr pvrá tiqlòng dvtánsha wa røtshìe. Angmaq nøt vdòng dvdvm mò rì angí sháò rvtnø angmaq svng yadø v̄lòe. Ang nø ang vpoke we mungdàn, ka mungdàn ínìgø vcvtnv̄me. Angmaq nø angmaq vpoke we vsvng karvp ínìgø vcvtnv̄me. Ngàí nø Belzebu nv̀nggùn ní cv́ngrì lòngòe, èv̄lshàe. Satan gø ang nø ang vpoke kvt kèní ang mungdàn nø kadø wa lazán nò ni. Ngàí Belzebu nv̀nggùn kèní ni cv́ngrì lòngò we la í kvt kèní nø namaqò koqcv́n cèrìí cv́ng lòngò we nø kagǿ nv̀nggùn ní lòngòe ma. Wervtnø angmaq nø angmaq svng karvtshú wáshì longe. Inìgø ngàí nø gvray nv̀nggùn kèní cv́ngrì lòngò we í nìnø gvray mungdàn nø namaq yv́ng gø tuq daqì we íe. Shvre pè nø cv̄l dv̀ngkòng rì gwāshì nø ang chø̀m svng roqshì kèní ang zaqshøp rì nø pàmvrà v́lāòe. Iwe ang mvdv̀m té jòl we shvre tiq gǿ di ra we í ang svng jòrv́m nìnø ang vlǿmshì we ang cv̄l dv̀ngkòng rì shvngbe kutwa tv̄lv́m bǿà nø ang zaqshøp rì gø vwv́lshì bøe. Ngà svng mvcv̀n gǿ nø ngà kaq vtù gǿ íe. Ngà nvng mvdvkø̄mv̄m gǿ gø dvkangshú íe. Mvmv́ng cv́ng nø vsvng góng kèní kangshìv̄m mèpvng tì màvl rvgaqø̄ dvm nø dvná láò we lá mvlún lóngà kvt ang yadø wàe. Ngà nø ngà búng rv́ngà we chø̀m svng vtv́ngv̄me wae. Ang tuq ráì kvt chø̀m nø dvshv́rshaq dvcøpshaq í we svng angí yv̀ng bǿà. Wekvt ang vtv́ngv̄m nø ang mvdv̀mø té mvgvm we cv́ng dvgá shvngøt lòng shølvtnà nø werì shvngbe gòng nø weyv́ngø v̄lv̄me. Wekvt vsvng wegǿ mèpvng v̄l long we laqyà nø vzv̀ng mvdv̀m té mvgvm we ív̄me v̄lòe. Mungkà tánøng we pǿ we pèmè vnvm chvngmaq gǿrvm mvdv̀m gvray mòngzø̀l lòng laq tuq daq shvngbe kaq svng oqà.